Salmini on, mi weltanike on muraadu moƴƴuru. Frère, ko ɗo woni yeɗi ɗo ka? Bien. Ako mon men ngari. Ah, meɗen faala ndaargol danɗe ɗen quoi. Kiiɗo danki haray ko banini ka ko on ɗum. Ok, mi haray hollon men non. Bien. Prends l'image. Eh? S'il te plaît, mi reway, anndi la wadde émission, je fais l'émission. Ok, kiɗo kadi. Non, ko ma on non. Na? Ok. Voilà, mesdames, messieurs, comme vous le constatez, assalamu alaikum. Merci à tous de la confiance, de la fidélité, hein. C'est une surprise qu'on organise rapidement. On va pas dire à qui on envoie le lit, à qui on envoie tout ce cadeau, mais en tout cas, gardez juste patience. Vous allez voir tout à l'heure à qui on va envoyer ce joli cadeau, mais je vous apprends pour l'instant. Haray ko Madame Aïssatou wontiɓe Bruxelles, woni ko anniyani neene maɓɓe, haray yumma maɓɓe woni ko feƴƴini. Ɓe noddi mojobere men nden, ɓay Allah no waɗi barke e golle men ɗen, Allah no waɗi barke e golleeji men ɗin. Ɓe noddi mojobere men ɗen, fii haray walta golle, ɓe anniyara on sadaka ɗon, haray ɓe waɗa on sadaka ɗo, ɓe okka haray ɓe faalaɓe naɓude ɓen, o yi'ay non jooni ko ɓe faala naɓugol ɗon, haray non meɗen ngari ndaarugol si ɓe heɓay danki kin, kañum e armoire on, ko watte muɗum kadi e matela on. Donc c'est le complet que nous sommes venus chercher grâce à notre partenaire, Madame Aïssatou wontiɓe ka meɗen Bruxelles. Haray Madame Aïssatou, elle est vraiment une dame aussi qui nous assiste beaucoup. Haray sœur jon no tambiti e moƴƴa, albarka maɓɓe ko sadaka yumma maɓɓe woni ko ɓe anniyi. Ɓe itti sadaka on hannde, ɓe hewtini en mbuuɗi ɗi, wo yo en ar ndaaren, sooden danki e armoire, kañum e matela, naɓen ko faalɗe e yaade ɗon, musidɓe annday jooni. On va marquer la pause, on revient. Yo ɓa kata kata, arane e danki kin. Arrêtez ton nom, chérie, hey. Waɗi. En tout cas, nous disons grand merci à notre sister. S'il te plaît, par là. En tout cas, merci à notre sister Aïssatou. Hara mi weltike moƴƴa sadaka mo waɗɗon e junngo amen, un montant de 7 millions, ça nous va droit au cœur. Hara yo Allah moƴƴin, yo Allah hokku on baraaji ɗin. Miɗen welti moƴƴa, yo Allah accu ɗum en haa ɓooya juuta. Voilà. Donc, haray c'est ça aussi. On obtient toujours des nouveaux partenaires, des partenaires qui nous aident à faire des réalisations, à aider les personnes qui sont dans le besoin. Tout de suite, on y est, jooni konto mi wata naɓude ki danki ɗo e armoire on e buutu, inchallah. Miɗen weltani julɓe Allah ɓe fof, wona o ma o. Merci pour la confiance. Au revoir. On va marquer la pause. Siɓɓe, no yiruɗon non, hara miɗen welti fayin kin moƴƴa. Donc, hara va sur l'armoire. Hara miɗen welti non, miɗen salmini on muraadu moƴƴuru. En tout cas, c'est une surprise, nous sommes venus acheter l'armoire. Merci à notre sister Aïssatou de Bruxelles. Merci pour la confiance qui passe comme ça. C'est l'ONG Assistance Humanitaire d'Urgence. C'est toujours des grosses surprises. Parce qu'on travaille avec des personnes de bonne volonté qui nous aiment, qui nous soutiennent, qui nous valorisent, qui nous considèrent. Donc, forcément, Dieu va nous aider, hein, parce que on a dit Allah, Allah no yiɗi muññiiɗo, Allah no yiɗi wonduɗo e julɓe Allah ɓen, Allah no yiɗi kadi annduɗo ko Allah petto tagata, ko Allah petto warata. Donc, nous, on ne travaille pas avec la force, on travaille avec la patience. Raison pour laquelle Dieu nous aide au bon moment. Regardez tout ce bonheur tout à l'heure. Vous allez voir ça où on va mettre ce cadeau. En tout cas, on va marquer la pause. Merci à notre sister Aïssatou de Bruxelles. Millions que nous venons d'obtenir de ta part. On te considère, yo Allah jaɓu sadaka, yo Allah jaɓu, yo Allah yaafo faasiɓe, yaafodoɓe, yaafaaɓe, yumma, yo Allah naadu ɓe aljanna. Yo Allah jaɓu sadaka, yottinanu e yiɗi. Merci à tout le monde. Bien, suivez-moi. Allez, au revoir. Voilà, musidɓe, no yirɗon ɗo ni haray. En tout cas, merci mes amours. Salam alaikum. Voilà, en tout cas, mesdames, messieurs, salam alaikum. Ça va faire une grosse surprise tout à l'heure. Devinez où nous voulons envoyer ça. Wow, merci. Danki, armoire, buutu. Ouh là là, ça fait plaisir. Assistance Humanitaire d'Urgence. L'une des meilleures organisations en Guinée. Et puis, c'est pas à discuter, hein. Franchement, c'est la vérité. Mais pinta danki ki me gagne, non, mais il y a une qualité danki, quoi. Franchement. Voilà, c'est quel bonheur ça, mes amours. Salam alaikum. Assistance Humanitaire d'Urgence, l'une des meilleures organisations en Guinée, ça fait plaisir. Merci à Sista Aïssatou de Bruxelles. Voilà, musiɓɓe no yiiruɗon ni. Merci à vous pour la confiance. Oh là là, ça fait plaisir. Assistance Humanitaire d'Urgence. Ndaaree musiɓɓe ko foti, ko laba. Alhamdulillah, mojobere men nden, ko mojobere Allah waɗi barki e mum. Tawata julɓe Allah ɓe no wallitorde e fii Allah woti annabiijo. Alhamdulillah, Rabbil Alamina, weltanike cooma non. Ça fait plaisir. Assalamu alaikum. Voilà, musiɓɓe, weltanike julɓe Allah ɓen fow, men salmini on. Départ pour quelque part. Devinez où nous partons. La surprise. Merci à Sista Aïssatou depuis Bruxelles. Merci beaucoup, madame. Merci, Sista. Yo Allah yaafo yumma, yaafodoɓe, yaafooɓe. Voilà, yaafodoɓe, yaafaaɓe. Wurniren ko yaafora musiɓɓe, ara ɓe welti moƴƴa. Merci pour la confiance. En tout cas, min weltike moƴƴa, un montant de 7 millions pour nous aider à avoir un matelas, un lit et bien sûr aussi et armoire, hein. Min welti moƴƴa, on va faire tout à l'heure ça, min anndaa e honto min woni naɓude ɗum ɗo. Sabu ko ɗon tigi hollata min honto min woni naɓugol. Devinez, systématiquement, devinez, Assistance Humanitaire d'Urgence. Merci pour la confiance. Systématiquement, disons merci à notre sister de Bruxelles. Ça fait plaisir. Je vous embrasse. Prenez bien soin de vous. Bye. Voilà, c'est le matelas qui est là. Nous avons acheté un matelas Bruxelles. Merci donc. Ça fait plaisir.